म्हणजे शंभो जंगो बूर आंदिर सृष्टिकर्तलिर आंदिर। ऊरे सृष्टि तयार कीतेर। म्हणजे मरट बूर आंदट? ऊर पेडलिर आंदट। बद वंशम नगा मंतट मरट? मूल निवासी वंशम नगा पुट्सि मंतट। अदे पेन न मरा मावाद खानदान। इद विचार समझिकुन करे माता पाजे। म्हणजे वर शंभोनी जंगुबाई बतल कीतेर, सृष्टि तयार कीतेर। म्हणजे इद व्यवस्थातुन तयार कीतेर। इद व्यवस्था बतत तयार आसी मंता दादली जंगुर बेहाटो। पंचभूतलकुन संग तयार आसी मंता। पंचभूतल इतेके बतल? अदे तड़मी, अदे बोम्मी, अदे एर, अदे हवा, जीविता, सियु तत्वलकुन संग पंचभूतल तयार आसी मंता। उंदिता रेंड जोका वेचर मंता मिरट केंजट, अनि तानपुर मिरट परिशीलन किमट। पंचभूतलकुन सेवा कीवलिर बूर आंदट, मरट आदिवासिर आंदट। इद सृष्टि गिर बात तयार आसी मंता, पंचभूतलकुन संगने तयार आसी मंता। मजे नेड मानव शरीरम की बतल ते तयार आसी मंता, कोने ओड़की मंता की सेले? अदे पंचभूतलकुन संग तयार आसी मंता। ना पेट्टित रोपो एर मंता, ना पेट्टित रोपो तड़मी मंता, ना पेट्टित रोपो हवा मंता, ना पेट्टित रोपो तोड़ी मंता। इदी तुर जंगो लिंगोर सृष्टिकर्तलिर बतल कीतेर। पंचतत्वलकने मावा सृष्टि निर्माण माता, आ सृष्टि निर्माण रोपो मावा जीवन वातट, आ जीवनत रोपो मा आदिवासी समाज नगा मूल निवास नगा वातट, बड़ी डगुर गोष्टी। मावे पेद्दक वेचर मंतेर। अरे वेडिल कास्कर तादुर बाबुर 100 साल पिसनिर मजे इंके 100 दल सोता 60 सालको वाता इंजर मंतेर। मनन गोष्टी बारी वेहंतन इतेके मेरे लक्ष दिया तक पाजे। अरे 100 सालको मता, 100 दल 60 वाता, बारी 60 वाता, बता दिनल वाता इनवल समझिर पुने माहित। मंजे 60 सालको रोपो, रटुनी विचार कीवलता पाजे। 12 घंटा नरका पड़ी मनंता, पियल घंटा पियल पोड़ मनंता। बतलाता साउंड। चले होते जोरते वड़का। Your Zoook Rocker is ready to pair. 60 साल नगा वातट। इरा नना जोरते वड़कंता। भारत का अर्थ सार तो लेक ऊस वायने जरित कहाने वड़का लागर। बारिते पंचतत्वके नोट मरटा आलो। 60 साल नगा वातट, आ 60 साल नगटल, 12 घंटा नरका पड़ी, 12 घंटा पियल पड़ देते, बच्चों का टासर मत हम जोक हेतकी। 30 साल बदले नरका पड़ी तक सोंजर मंता, 30 साल मेरे पियड़ा मंता। मंजे 30 सालको रोपो, मरट डुडल डगुर आयना, येतो बुद्धि वायने तक 5 साल सोड़ीता। साड़ा करियना 20-25 साल सोड़ीता, साड़ा करिसर करिसर मनेके मागुन मरमी कींतेर, मरमी कीनेके मरट मा पेकुरकुन मियाना 30 साल किंता, मजे मावा आयुष्य मारता, मजे मावर पेकुरकुन मरट बता साड़ा करी सिंता, नि मरट उरा पीड़ितुन बतल सुड़ परंता। अदे लासी इद विचार मिरेकुन बारी वेचर मंतन इतेके मावा, इद प्रेजेंट सिचुएशन तगा बारी हिंद जरसे मंता इनवलता विचार, मरट करी मासी ताकवलता पाजे। नंगडल दादल हिंदर, बतल अद, धर्म, अद संस्कृति मंता, धर्म रक्षिस्ते, धर्मम मनलनि रक्षिस्तुंदी। नंगा अर्जु दादल की वेत्तो, मंजे मुस्लिम्स नगा धर्म मंता, उर कापाड़सेर मंतेर, हिंदूस नगा धर्म मंता, उर कापाड़सेर मंतेर, मंजे महागा धर्म मंता, धर्म बतल, नंगा वेत्तेर, बद बदतुन धर्म इंतेर, बद बदतुन विटाड़ इंतेर। मंजे धर्मतुन मरट बोर कापाड़ लागर, मरटे कापाड़ लागर। अदेन लासिन तगु बतल इतेर, धर्म रक्षिस्तके, धर्मतुन मरट रक्षण कीतके, धर्म मागु रक्षिंचंता। नन उंदी विचार वेहवंत मंता, नन उंदी पोरोल गिर वेह मंगी, माफ कीयना, भगवान साहब, तरवात किशन महाराज, इगे पेद्दल समदिरे, रघुनाथ साहब मंदिर, अनि मनासंग पुरका बापुराव मंदिर, उंदी विचार नन बारी दिया कीतन इतके, नेनु मानव सेवा कीवले, मानव सेवा कीतन। नेटगा पुरडाल पूजा, अतुवर साक्षात पेंद पूजा कीतन। पेंदुल पूजा कीयंतर जास्त मान्यन पूजा कीतके, पेंद पूजा कीतन नई लेक्का। कान लासी मरट बतल कीयना, बे बाबन मरुंगा। मावा विचार बतल मनंता विचार संदर्भ रेस्पेक्ट सेना। विचार नन बारिन तन इते पुरका बापुराव साहब नन बतल कीतोम इतके। जातित लासी सेवा सेवा इंजे 24 घंटा आइगेन तिरिसेर मंतम कीनेके। मानव सेवा कीतके पेंदा सेवा कीतप ने विचार ते मरट मने सोनवलता अवसरम मंता। अनि नन वासर वासर वाहिनेके उंदी बतल कीतन इतके ना कंटेंट। उंदी विचार वात नन कही तगा सोनेके सोनेके। जर्रा सा उंदी रेंड निमिषाल येतंतन, भगवान साहब माफ कीयना। नन कही तगा सोंजी केंजता विचार मिकुन वेहाना, बारितेके नन केंजी नाकुन इते करेक्ट आयो। काहीतुर मावा मरमिनगा हिंदल तिरियंतेर, काहीतुर मावा मरमिनगा हिंदल तिरियंतेर। ते नन उंदी मीटिंग नगा सोंजी केस्तेके, बतल वेस्तेर इंजर इतेके, अरे महाग उंदी माइटल वांता, मरट सूडंता। माइटल इतरी, हिंद तिरितेके, तानगा बैडगुरु इद्दा अंता बेरे साड़ी साती। अहने उंदी वेलि गिर मंदंता, वेलि गिर मरत चुट्टी हिंद तिरिसेर सोतेके, अद वेलि गिर बतल किंता, अद मरतुन गिर आची येतंता। इद इतल विचार गिर मरट समदिर ग्रहण कीवल अवसरम मंता। उंदुंदी बतल इंजर इतेके, नाकु भगवान साहब बतल वेसे सोतर इतेके। अरे वेडिल किंतेर साड़ा करितेर उरा नालू गड़, अगा नालू गड़ मंतंग की सेले बदिन बतल इंतन इतेके भगवान साहब। साड़ातुंते डगुर, बतल एक्सपीरियंस इनवलता अवसरम मंदंता। नावा साड़ा करिनेके नन उंदी विषय नन साड़ा करितो, नन करिता उंदी सब्जेक्ट बतल इंजर इते वेहंता मिकु। अद लिहि कीसी मंता। अरे उंदी रूप नन इंके वड़कंदे नाक उंदी शक्ति मंता। समझ मंतर की मरट समझ। चलेगी। मागुन वड़कु सिंते उंदी शक्ति मंता। ई शक्ति महागा मन्नल वेरी मनंता, मागुन सुट कीसी दूसरे जागा कोड़ी अंता। ते अदे साइंस उंदी पुस्तक नगा बता लिहि कीतोर इते वरो मेधावी। उंदी रूपम नगा मता शक्ति उंदुंदी रूपम नगा दांता। मिरट यकीन मांता की सेले वांतुन जोक वाते कई तहड़ दादले। वायमकी इंजर इतेके ताना नन विवरण वेहंतो। बारि इंजर इतेके मरट नेड सोलर दोसंता, सोलरता बेंदल वासेर मंता, सूर्य रश्मिता किरणम वासी, माकुन करंट तयार आसेर मंता। मरट पेट्टितगा घाटो कुसरी तिंजेर मंता, ताना शक्ति माकुन, ताकुसियला शक्ति। इद ही विचार बारी वेचर मंतन इतके, महागा नेड मता ई शक्ति, महागा मन्नल वेरिन मदंता, माकुन सुट कीसी दूसरा जीवतगा दांता, ते इतल कालचक्र मीनवंता अक्षर मदंता, मरट पुण्यता काम कीसर दायना, इतल मानव जीव वातके डगुर परिस्थिति इंजर, नन मीकुन विचार वेचर मंतन, उंदुंदी, उंदी वाडु वेहवलता मीकुन उंदी मंता, दादले, ना बये बावले तिंग पेंदर ओन सोतेर, बाकी मा करे मावेक उंदी गलती किंतेर बतल इंजर वेहचे मंता। मा बावल मारतर इंजर ना बावल बतल कीयना, कारुन कीयना। मा बावल मारनेके नारे ना बावल मारतर इंजर रोजु समदिर अड़तट। मल्ला बावल मारतर इते कारुन तगा बतल किंतट इते कारुन तगा बावन पुरड इंजर हेरे निटु चिंतट। तानकुन मिटु चिंतट। मला ताने कोयंतर ताने तिंतटु। म्हणजे नेंड बावल सात्र इंजर अंटे वाटती, नेंड बावन परडे इंद बहरे तुन निपुसी सिंह बावन के समिति तपायो। जीविता विचार मागटल जरा जरा अपनी सोनवल ता अवसरम मंती वल, तर निम्न वेहंतन, वल उंदी पॉइंट वेहंतन, नन बतल वेहक इतेर मावा जीवितम नगा, उंदी चोकोट आतेगिर, उंदी वाइट आतेगिर, मा चोकोटुन लासी मंतन, इद बारी इंतन इन वलतगिर विवरण वेहंतन शॉर्ट नगने। इदे की गटल हके संजेर मंतोन नन सरी पीसी। सोने का गुचुर बंडा मत्ता। अद बंडा मने के नाकुन सूड मन की कोता पातो, मोटा वोर्तन एतो तसिता। अबबा बाइन जरी इंतन। इंतन की सेले, मल्ला उंदी जोक बदल की इंतन इतेके अद्दे सरी पीसी गटल लगा ताकसेर दांतोन। नाक येतो मंता, बतल इंजेर इके बंडा मंदांता, काल ताकुन वाटा नेंदुवा। तान लासी, मावा जीवितम नगा, उंदी चोकोट आतेगिर, उंदी वाइट आतेगिर, मा चोकोटुन लासी ने, बती वाइट आतेगिर, उंदी जोका वाइट इंजेर करकिता मानल, मल्ला जोका अद वाइट नगा सोनमट इंजेर वेहचिकने। नन मी मुने चुडुनांदोन, ना संग बत्ते गलती किरासी मतले ते माफी कींट इंजेर वेहचेरे। नना जंगो लिंगोन। जय सेवा। जंगो लिंगोन। जंगो लिंगो दीक्षा काकन देवल किशन राव महाराज, दाने इद संस्थान मुने ताकसी सेर सुद्दिक करिकीवाल मानल घन संस्थान अध्यक्ष रघुनाथ साहेब, दाने मंचनगा मंतिर समदिर दगको दीक्षा दारको जंगो लिंगो जंगो दाईको समदिरके नावा जय सेवा। दाने बेहतर की पेदोलको दारे मरोट बूरांदाट अनि बतलांदाट नगडल उंदी सरी वेहतुर। ई गोष्टी बावते गड़ी गड़ी वेहेर, वेहवालिक जागांगा वेहेर, माको इंके बोरे बोरे वेहता सेलेर, ते गोष्टी उंदी जोका, मिराटे मीगा येता पाहजे, पची रायते लिंगु जंगुर मर्तिते, ई गोष्टी पूरे नार नाट पंगे मासी, ना जाति तुन पूरे चैतन्य केवल मिराटे आंदिट काबट्टी संदर्भंगा यांतन, दाने नाइनल देतेर नातुन येस बरकत सेले। बाइक लंता, दादालीर मंतेर, सक्कडाल ते पोरसोनल वाइट काम कींतेर। कि पिर मनी, वड़ी मनी, कचर यदि मनी, तोद्रेक नड़ी पीसी इंके दांतेर। मति मला अचोरे। उंदी पक्का गवर्नमेंट रुपया किलो पेरेक सींता, मरमिन कोता सींता। समदी सींता नीकुन करू सायवाक नेने। नंग बारी इनो। वावता केतिन कागिरे, नातुन येस बरकत सेलवके, बारी इनो। उंदी जोका अर्थम कींट मिराट, नन वेहवाली गोष्टी, उंदी जोका सोंच कींट मिराट, आलोचना कींट। सक्कडाल पोरसोनल येदी मनी, पीर मनी, वड़ी मनी, वावतने वावतन सोतेके मला अचोरे। इकते गवर्नमेंट समदी सींता। नीकुन रुपये किलो सींता, मरमिन सींता, रैतु बंधु सींता, नीकुन ऋण माफी सींता, बैंक लोन मेरे। नंग बारी इनो। इद उंदी गोष्टी क्या ते तबाजो। बगा सोड़तार, बगा बोले माता वेस्टर ते डोल। नो मेरा मंदा दादा, इचो साल कीता। उंदी ताकत बेहतर है। दाने उंदी दिली दगा सूड़ा, हेल्थ विषयम नगा इंजे इंपरो। पौष्टिक आहार, आंगनवाड़ी का सींतेर। आंगनवाड़ी का पौष्टिक आहार सींतेर, नार नाटे, आशा वर्करको, काम कियान लासी डॉक्टरको आंतेर, बगा सूड़ा उप केंद्रालको मंता। फास्ट बतल इंतेर, रक्तहीनता। कोयतुरगा नेतुरे सेले। बाईक सोंजी रिम्स नगा पुट्टा पुट्टा सासेर मंता। नेंड नेतुर बारी सेले, मोतोटूरगा बाहन मंता। नी बत्ताय तिनवल सेले उर बत्ताय सेले। वोसी फुल नॉर्मल डिलीवरी आंदी। नेंड हेल्थुन गिर बरोबर सेले, इके बयिल व्यवसायम बरोबर सेले। सूड़ाट आलोचिंचट तग मंतटिन वले, आने मला विद्यातगा वेस्ते नगडाल। नीकुन बतलो पीपीटी परेक सींतेर साडंगा आश्रम स्कूल, कोने मंता आश्रम स्कूल, प्रति नायुर लासी आश्रम स्कूल। वो पौंदी ते कौती नेन सींतेर फ्री एजुकेशन। बचवीर आईपीएस, बचवीर आईएएस आता स्कूल का तंगन पेंटर। सेले। म्हणजे, बगा सोता। सूड़ाट उंदुंदी जागा, निचुंगी की जंगुबाई, जंगु दादालीर मंतेर, कि पेन मुलांका बच्चा फोटो निंची मंता। बाबा मंता कि बोना मंता। अतेगिरे विटालिके माको तेरता पाहजे मावा पेनको मराटे सेवा कियाना इच्चर समदी कीकाट। मन आडिता सुधराना आयार। नेंड बारी हेतु की सुचवीर जन वातिट। जातिंगा मिराट हीरा नाकिट हीरा। संगठन रोचर पटेल साहब दीक्षा गुरु। टिकट मंतरा एडवोकेट साहब निन्ने केंदगा मत्तोर कोर्ट नगा पेशी अटेंड आसी वातोर, जय आदिवासी। प्रति उंदी जागा तिरियांतोम, बग्गै ते कागा दांतोम, प्रति उंदी जागा दांतोम माउर करियाना। अज्जुन वेरी बान देहांतोम क्या तमर को तेरते गिरागर से माक नौकरी को अनेक दानो। सूड़ाट मिराट विचिरा माट, जातिंगा मिराटे हीरा, मिराटे प्रति नाटुन सुधरी कियान लासी नेंड मुने रातिट, ते प्रति नारदुन मिराटो सुधरी कियाना, बचोर लंग मंदाना, भवन बान मंदाना, इंकेन पेदोलको वेहतेर, पेदोलको विचार बद मंताय, अद विचार तुन मुने वकाट, असके माको येस बरकत मंदार, निवा हेल्थ तुन चोकोट मंदार, नीकुने खेती काम नगा चोकोट आयार, समदी तुन निवा पिल्लाल, ततलो कांडीर पेडी, समदिरे हुशार मंदनीर। काबट्टी इदे टाइम आसेर मंता पूजा कार्यक्रम उंडे उल्लेखी मंजी मंदार, काबट्टी ईर समदिरे उंदी जोका विचरे मासी मिराटे जाति सुधरी कियलूर मिराटे समदी।